Ngăch prăn lơn đah phung ma bu samƀŭt khân păng. Sa lăm biăp, rau dơm jêng lah sa biăp rau biăp salad si kay nê nê. Sa lăm biăp dơm lah ma he kla ma rgei ma. Bi lah di mru ngơi nau geh tâm Daniel, Mêsăk, Abêdnêgô, i nê nau klach yơk ma Kôranh. Nau nti he nau Ăn he geh du rnăk sa klach yơk ma Brah Ndu ăn nau nô. Khă lah neh ntu aơ, neh ntu aơ rŭng răng, neh ntu aơ âk ntil nau geh. Ăn he srôh klach yơk ma Brah Ndu. Ƀiălah Kôranh Brah lah tâm nau nô ngơi. Nau klach yơk ma Kôranh Brah aơ jêng nơm bu ưt ma hăn trong huêt. Ưt ma hăn trong lah păng trong chia. Trong neh ntu aơ trong huy. Nhŭn ma nau ma ƀư roh rai tâm nau hăt du. Trong huêt aơ nhŭn ma khân ay may jêh ri gâp geh nau tâm rklaih. Jêh ri Kôranh Brah lah gâp jêng trong nau nê jêh ri nau rêh ma mbu ma mâu geh bunuyh dơi hăn tât ma mbơ̆ knŏng tâm gâp dơm yơh. Yôhan kô̆ 14 trong 6. Yêsu jêng lah gâp jêng trong. He yô̆ tâm trong Kôranh Brah aơ mâu jêng trong neh ntu yô̆. Tâm nô he thiêr mât săk, mât săk jăn. Mât huêng he. Jêh ri nar aơ he saơ Daniel păng mât nau rêh jêng păng. Jăn Kôranh Brah kơl ngih Brah he ăn jêng ngih Brah klach yơk ma Brah Ndu. Ăn he jêng ngih Brah klach yơk ma Brah Ndu. He hăn tơm lŏng. Trong ma gâp ƀiă. Du rnăk sa geh Kôranh Brah ma păng jêng. Rup ma rnăk sa geh Kôranh Brah jêng rup krah. Khung cảnh của gia đình có Chúa. Tâm trong 2: Yorlah may mra sa ndơ bơh ma păng ti may nơm ƀư. Jêh ri geh nau ŭn la. Mâm kơt rbăng trong nau Brah ngơi nê. Yorlah may mra sa ndơ bơh ma păng ti may nơm ƀư. Yuăn gơ̆ i Bunong lah rup ma rnăk sa geh Kôranh Brah jêng rup ta aơ mrô nguay jêng rup ma phung mbơ̆. I nau rup tâm phung mbơ̆ ta đŏng jêng nau i rup tâm phung mbơ̆ nây jêng mpơl ma oh ma kon jêng rup gơh. Yơ, jêng rup gơh. Jêh ri nau Kôranh Brah, may mra sa ndơ bơh ma păng ti may nơm ƀư. Nau Kôranh Brah lah may mâu sa ma ndơ bơh păng ti may nơm ƀư, he lah nơm ri, mâu yorlah păng kơt. I rup ta lĕ jêng he saơ may mra sa ndơ bơh ma păng ti may nơm. Jêng mpơl nau rup gơh. Rup gơh he lah moh nau gơh. He lah gơh ma nau, i he lah gơh tâm huêng lor. Gơh he tâm huêng nê moh nau gơh păng, i bơ̆ nê, i mê̆ nê, i u nê, i che nê, i kônh nê, i va. He lah gơh tâm rnăk may, tâm huêng lor. Gơh tâm phung i bơ̆ nê, jêng gơh ta rƀŭn. Gơh mbơh sơm. Gơh munh, gơh mprơ. Ăm tâm ngih, tâm vâl. Gơh lĕ tâm rƀŭn, mbŭch tâm rƀŭn ma oh kon leo nti nau Brah Ndu ngơi. Tâm i nau gơh tâm phung mbơ̆ nê jêng kơt ri. Mâu knŏng gơh, he lah tâm nglay săk. Mâu knŏng gơh dơm i tan ôi gơh ngăn hăn nhêt cà phê ta kuan ri. Nhêt ta jay nê mâu kah. Uănh ur uănh kon ta mâu ueh. I gơh ngăn hăn ta kuan ri. Nau prăm nau prao nê mâm ƀư. Mâm geh tay. Gơh ngăn mprơ karaoke. Ñu mâu uănh nau bu ngơi nti en mâu ŭch, nây jêng gơh ma nglay săk. Gơh tâm huêng gơh lah, gơh tâm ƀŭn gơh mbơh sơm. Gơh lah oh kon tâm Kôranh Brah, ya bah i lah, gơh nau gơh tâm nglay săk. Gơh nâm bu i nau he lah. Gơh ngăn tâm nglay săk. Kơt gâp hăn rê gâp, ta kri rê. Gâp tu huê rê. Gơh ngăn hăn nhêt. Hăn nhêt tâm bu nau prăm, nau prao nê gĭt jêh bu mông, bu sĭt nê, 4 mông, nau 5 mông. Hăn ăp jay ro. Lôch hăn jay bơ̆ jêh mi nhêt du gu ê ma kho lah du khal bar khal. Hăn bơh jay i va. Nhêt du ngŏ bar ngŏ. Hăn jay bơ̆ Ƀeo, nhêt du ngŏ bar ngŏ, lah nhêt jŏ ta ri lah pach bu, bu lah, ưt ma. Ăp jay ro gong gong hăn nhêt. Gơh ngăn. Di nau khân păng ngơi. Di aƀaơ hin lah bu ñu păng drung hơi. Ngŏp hơi drung lah. Kri dơm jêng nau rêh jêng i gơh ma nglay săk. Tơ nau gơh dŭt. Nau gơh ma nglay săk gơh nhŏk. Nau gơh ma nglay săk aơ nhŭn he tâm nau phat dôih. Nhŭn he tâm ndrung ôh, ndrung ŭnh. Nhŭn he tâm nau rêh jêng. Jêk ma ur, jêk ma kon. Ngăn lah dơm i, đah ma păng i brah ri dơm koh, mpông ăp jay, ăp jay dơm. Jêh hơi hăn jay bu Win Săn đah bu ƀeo, đah bu Win Săn đah bu Wan đah dêk pa. Jêh hăn đŏng jay bu ƀeo ri. Jêh pe jêh phŭt pa police bu ra trong dê. Mâm bu hơi lĕ siu nsao, jơm jao ma, jơm ma jao. Nau ta police nhŭp plek, yô ta thê. Ntŭk sĭt i nau he. Ur he. Kon he. Tu tâp tu măng gơi choi. Tu măng gah thai tu kon tu măng. Adrung. Gah măng gah păng adrung. Nau ta yơk i mê̆, yơk i mbơ̆, yơk i ôk, yơk i nô. Lơk kon pa, păng. Lơk sai, păng pa. Chơ he ri, jêh ma ri, bôk ngok gơm. Mâu gĭt nau rêh klaih yơk ma Brah Ndu. He mâu mĭn ôh nau rêh jêng i gay ma klaih rêh he nau mâu nau i rup phung mbơ̆ he. Tâm rnăk sa jêng rup gơh. Gơh ta ƀŭn, gơh mbơh sơm. Gơh leo ur leo kon mbơh sơm tâm rnăk sa ƀŭn. Nây jêng nau gơh. Rêh yơh mâm ƀư. Lah he gơh kơt nây he mra sa ndơ he i mpang ti he nơm ƀư. Nơm he geh bu, he tâm bô, he geh sa bô. He tăm biăp, he tôch biăp, he tôch ba, he mra rek ba. Jêh ri mâm ndơ he ƀư. He nti oh kon, oh kon mra vât mra blang. Geh nar aơ, phung mbơ̆ nar aơ, khân păng mâu geh nau geh ka jêh mra blang. Jêh ri păng ƀư, mâm he sa tâm dâng a đŏng. Trong 3, nây trong 4. He răk njôm yơh ma jêh bĭt. Ngơi ba. Gŭ tâm ngih may mra jêng tâm ban ma du tâm play yar âk, jêh ri phung kon may gŭ jŭm sưng. Play ôlive. Ri, gŭ nơm play jêk ma yua. Again, at nay. Tâm nau Bunong, nau Yuăn geh dơm nây. Ur may gŭ tâm ngih may mra jêng tâm ban ma du tâm play yŭng yar play âk. Play hay là play krek ƀâu nê, play âk. Nau Yuăn hay nau Yuăn đi. Yuăn de lah vợ ngươi ở trong nhà ngươi sẽ như cây nho thạnh mậu. Con cái ngươi ở chung quanh bàn ngươi khác nào như chồi ô-li-ve. He saơ nau he saơ i play. Lah du huê phung mbơ̆ gŭ tâm Kôranh Brah, geh Kôranh Brah ur păng. Mra jêng, mra play đŏng. Ri yơh i hay Yuăn de lah khung cảnh của gia đình có Chúa, mâm tai. I ur păng geh Kôranh Brah đŏng, i đŏng bu jêng đŏng i ur păng. Play đŏng i ur păng. Lah ôh tâm ban ma lah ur mâu geh Kôranh Brah. Sai dơm geh. Sĭt lah sĭt kan. Sai he mâu lah ur he. Uănh măt rkêng. Uănh măt rkăng. Uănh măt ji nuih. Uănh măt tâm jrel. Jêh ri yorlah tâm rnăk sa nây yơh jêng nơm bu ntŭk tâm bônh tâm leng. Tâm rnăk sa nây yơh jêng ntŭk tâm rnơh tâm rhơn. Jêh ri kon đŏng. Kon druh ndrăng kon druh tâm khĭch tâm lôr. Kon ndăm ndrăng kon ndăm tâm khĭch tâm lôr. Nhŏk gơm rêk khêk. Maak đŏng lah mâu. Kon druh ndrăng kon druh mâu tâm jrel. Biăp tâm pôn, piăng tâm pôn. Kon ndăm ndrăng kon ndăm mâu tâm pă ndơ bơnanh ơm lah ndri ma pă bok pă ao jăng lah seng bơh ndri. Jêh ri gŭ tâm jay, mâu tâm mbơh, mâu tâm ngơi, i bôk bôk, jêh ma iPhone, iPad nây chrêk rao ngao. Du pơh kơt ri. Bar pơh kơt ri. Mâu tâm i nuih, i oh, mâu tâm mbơh đah i oh. I oh mâu tâm ngơi đah i yuh. I nô mâu tâm ngơi đah i oh. Jêh ma kơt nây lôch năm rơh, lôch khay rơh. Mâm jêng kơt nây? Ơ nô, ơ nô, răn nau nti. Lah du rnăk sa geh Kôranh Brah păng lah ta. Ur may gŭ tâm ngih mra jêng tâm ban ma du tâm play. Krek ƀâu play âk, nau blang ai ơm. Jêng bu du tâm play yŭng yar play âk, jêh ri phung kon may gŭ jŭm sưng may tâm ban ma n'gor play ôlive. N'gor play ôlive ma ai mra sa. Ri yơh, nơm bu gia đình là chỗ chúng ta.